Hello guys, sob manu ke welcome back kuri ase dei. Aro aji toh moikhan etu World Environment Day laga program te moikhan gana dina ase. Toh etu karne moikhan chokra khan gana practice kuribole jama kuri thake. Toh aji toh gana practice kura toh last ase. Toh bhat khai na practice kuribole ase etu karne. Toh kina khabo, ki khabo, aro kina moikhan gana practice kurile kina jama kure, etu apni khan ke dikhai dibo dei. Aji moikhan chokra khan etu khabo. Bole sana koi toh. Moi toh ki hoile etia gai gana karne warm up kura ase. Gana practice nokura ase. Hoile bi gana practice nokura, bhat khai lobo. Bhat khai na moikhan gana practice kuribo. Chalo, etia toh bhat khai lobo. Pakai, pakai, pakai loise. Moi ku lo na se de lo ja. Upai nai. Makau bole main na thile lo. Ekjon manu aha nai de, Pongjo. Simple te kha ase. Simple mas. Alu. Alu hari jaise. Dal lo de. Kina ase? Taste ase na nai? Pakka. Main toh taste nohoa toh kali morning jane ho. CM toh, CM toh banai loi na, bhat bhi bhal se banai hai. Lucky hobo de, kunuba. Bhaba loi na khai dei. Nya kha. Mola fishery la ase, bikai napai toh bazar te. Chalo, chalo, khai dei. Railway station la fishery na. Yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord. Yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord. Yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord. Amen. Praise the Lord. Hello guys, morning, good morning, sob manu ke. Jai ase dei etia church te. Moikhan thora program short short te dikhai dibo dei apni khan ke. Sai thakibi last tak dei. Tenengo, the World Environment Day 2026 theme are "Inspired by Nature, for Climate, for Our Future." Semona, date 6 June 2026, time 9 a.m., venue KBCM Conference Hall. Chairperson, Mr. L. Hang Ang, Superintendent, Sunday School Ministry, KBCM. Order of the program: Number one, invocation, Sri Longching, Deacon, KBCM. Number two, welcome note, Reverend H. Mopa, Pastor, KBCM. Number three, male voice, in charge, Mr. Manpai, Choir Master. Number four, short speeches, bracket A, Sri Long Ai, VP, Konyak Union. B, Sri Tongkem, FRO Mon. Number five, benediction, Miss Ngipchim, Associate Pastor, Women Ministry. NB, all the 11 wards' chairmen and secretaries are asked to attend the program. Number two, right after the program, there will be a cleanliness drive followed by light refreshment. Dormo dam, sa, ado program wama tai pa yoklak chingna Sri Longching, Deacon, KBCM. Bana lupa ebe dam. Boilan ye me yuk ni. Teman phei tenyihpu KBCM kaiye World Environment Week me meitam yahpu taikam jongpa, tenyih tüopa me omlak jingne she peipu, numan üshei yelakpu mongmei she welcome ne mengpu me nokshot jinge yahpu tüo china tamnang. Council mepu shijin nokpu, ünyi teman phei, pumeinok council mepu teman phei, nyupa, deacon board, hatüo hipak mei, tongpa teman phei minyong pha, ünyi hatüo World Environment Day teman KBCM me, teman taitam me, teman te itaowe, hatüopa taitam yong jame, hatüo part part jing she, yonge mongmei yong wang yu sha teman taitam ki. Teningpu hatüo World Environment Day hatüo kame, teningpu theme Inspired by Nature for Climate for Our Future. Hatüo me base ne yange teman-e lenge tainang. Teman ngohnang-e hatüo kahtok, Kahwange lingpu. Hatüo teman-e Genesis Bible me hatüo wangpa chapter 1 me lei taiwante, Kahwange nyih pokpong me, iye kahtok me hanghe yin pokpong me hatüolan lili lingyange, üküm me iye kahta yanmok nyuha ling. Hüyange hatüo lili te paolak jingne, hatüo te leilak jingne, hatüo take care melak jingne, iye kahta hate hatüo phayange lenge taipu hatüo kahtok ngohnang. Hatüo kahtok me teman lenge taiwante, teman te ninge tüopu hatüo Kahwang yashan lipu hatüo moimanpu hatüo langpan ni hüke ngohlak ya she lenge ang tüopu hatüo kahtok me nokpu ne teman ang tüopu hatüo teman-e hatüo teman ching nokshao taiwante, kahtok kahlan ja tun lone taiwante, ünyi teman hatüo me, teman kahtok population pange taitepu te, hatüo joi shinyu jingne she lenge taiwante, hatüo kahtok teman te Kahwang phapu. Hatüo kih ngoh kema mei yak she iye lenge tamyang phei. Hatüo kih ngohlak jingne she tampu hatüo kahtok shiyong jing, hatüo meng open te, hatüo phao akte te, jalun kai hatüo meng open te, hatüo teman ching nokshepu yemei te taipu hatüo issue yong teman shijing ngohnang. Tüokhei me, teman, ünyi ne lo wanglam jang ye shing hüyangpoi teman Christian, teman Bible ne teman te clearly ngan ngohnang, hatüo te paolak jing ngohpu-a, kahta ha teman te leilak jingne, hatüo take care melak jingne, teman te ngaopu teman te hatüo phayange ji. Tüokhei teman-e, hatüo take care me teman-e toi ngohnang, hüyange hatüo kih teman te teman, hatüo kahtok teman, unitedly teman-e aopa hatüo kih lingak teman molan, collectively lenge taiwante, hatüo kahtok me mei ji tangte. Hüyangpoi sha kahtok me teman mo kahtok, hatüo shemeng, shemeng, shemeng she tainang. Hüyangpoi meng tai piang shinang, hüyangpoi hatüo ling yelak kahta pa te i tüo. Hatüo meng piang sha molan i, hüyangpoi hatüo ling yelak jingne, hatüo me initiate me kahta jinang. Tüokhei, hatüo mo teman, ao shing kahta ngoi teman pumeinok teman, hatüo ling yelak jingne, nang, hüyange tüo jingne pongpong. Teman kahtok me meng tainang ki shinang, hüyangpoi hatüo ling yelak me nang tüo hamo part me ya ok ja mo she. Hatüo part me ya okpu hanghe shi ma, teman-e, teman lingwante teman lingpu me, hatüo kahtok nu wüng anglak jingne, hatüo kahtok nu hatüo eco, hatüo balance me anglak jingne, system me anglak jingne, hatüo linglak, linglak ma ma nang. Hüyange hatüo ngao tai me, hatüo kahtok nu teman-e meng tai te, hatüo global warming, hatüo shem tainang. Ni je je shishen shem tainang. Teman-e, yonge teman noksalan te teman-e kannang, family te kannang, teman-e society te kannang. Hüyangpoi hatüo teman-e, hatüo ki ngohyangpoi, kahtok nu-a shemeng, shemeng yaphan te tainang. Teman-e, mokshan lipu teman aim in life, teman pumeinok mei tailak, teman family mei tailak, üno shemei she okkeshang tailak, teman she jam hüyangpoi kahtok nu-a üno wangyang wangye, üno teman nulan-e ja ja pao yoklak yaphan te peipu hatüo te moi tu. Tüokhei me hatüo global warming, hatüo kahtok nu sha hatüo sha hatüo jeng yonge hatüo ngohnang. Tüokhei me tenyihpu hatüo theme, hatüo Inspired by Nature, hatüo nature, nature me teman-e Kahwange lingpu me üyan ngohpu, üyan ngohpu me kahta nu ha üyan ngoh yange pe hüke ngohnang. Üno, i mu hatüo nature hüyangpu hatüo me üyan ngohnangpu yong, phi, khon, ünyo, shona, jangti hanghe ngoi hatüo, hatüo üyan ngohnangpu ngohnang. Hatüo me teman-e linglaklan yong me, teman te hatüo global warming-e ni effect ne nangpu teman üyan ngohpulan teman te nang. Hatüo teman üyan ngohpu teman living, hatüo teman te mengpu me, teman te hatüo me, yongpu ümeng-a lan yong me extreme heat, hatüo global warming ngai te yong me shem me. Shaji hatüo kahtok nu-a shishem, shishem je wang je, üni wang-a shishem je, üni wang-a shishem je, hüke degree, hatüo shempu shiyong shiyong tainang. Hatüo kaiye teman hangai tam shi, teman sanction tu tak, no, yong me, anytime teman te hatüo shem, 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 hatüo shempu, teman te sanction ne, hatüo shem ngainang. Ünyo, hatüo heat stroke, hatüo shem ngai te kahta ünyo, hatüo shem mo, yong me, shem tüo ni hatüo nani ok pa lang ma ta, ünyo hatüo tak nyang, hüke ngainang. Ünyo respiratory issue, hatüo lao hepu, hashin mei hopu hatüo lao hepu teman, lao hepu mei yemei te, hatüo problem te ma kahta nang tu, hatüo respiratory problem, hatüo issue ja nang. Ünyo dehydration, skin disease, üne takam lili ngai tampu, hatüo extreme heat kaiye ngaipu nang. Üne jin, changing weather, hatüo abang na wai kai mo bang wai kai ngai. Ünyo, asong wante wai kai mo bang wai kai, wai kai mo wai kai ngai ke. Achangai ching pai ngai tampu. Hatüo kaiye hangai pishi teman te elik mei elik ko. Peng la kibang khak su de ko. Yang teman te ke elik teman khak su kai ya yo. Tüokhei me hatüo changing weather hatüo ngohnang. Teman tinggal yong shempu an wai kai da ko yong wang sam ngai. Üno yong wang sam mo üno wang hi ban yong shem ngai. Hatüo kahta hatüo ya pishi. Hatüo kaiye hangai pishi. Hatüo kaiye teman te hükepu. Elik elik üno teman ha ima hatüo wang mana teman te yo. Üno hatüo kai jing no. Yang makin halang hatüo shem kan ngoh yang orang, yangpu shem kan ma, üno pun kan ngoh yang orang. Yangpu hatüo pun kan ngoh yang orang, shem kan ni kahta tu yong sai jiba, üno iu ma kahta. Tüokhei me hatüo climate change ni yangpu, üno global warming hatüo effect ne hatüo nang. Ünyi rising temperature hatüo kaiye kahta pun tang tang ba. Immune system bong ke nang pe ngai tampu. Hatüo rising temperature, hatüo shem kanpu, hatüo ngaipu kahta, imai bong nang ba, tuin hu nang ba. Tüo kahta tüo jong mei bang dung ne. Üno climate mei ye mok ma, hatüo weather mei mok ma, teman tuin hu ngainang. Üno jong active menang, hüyangpoi teman te, yangpu jong tang ta shem bang yang mei mei teman abu ma, man jong mok menang, hatüopa teman active menang, hatüo mok teman pun nang immune system, hatüo weak me ta, tak nang teman, hatüo teman active menang. Shaka shifting of ecosystem. Wangyang wangye, asong wante ngohpu. Ki ji ngoh ba. Leche taipu. Hatüopa ye teman. Tai tai ilapu. Üno lam he meng taipu. Üno shapu. Yanmok kan ha. Hatüo. Üno kahtalan jingne. Hatüo ji meipu. Ju wan. Wangyang wangye kai teman te. Yongpu. Hatüo ji meipu. Teman kahta ha jing nok jelok jingne. Tang ta pun tang ji meipu ngai teman. Sangat man bai, hatüo global warming, climate change, hanghe kai, ngai pishi, hang kai ngai pishi hatüo, teman shem yang, hatüo jong shem, üno jong teman te ji mei, hatüo mo pui mei, sha kahtok tak nang te teman ma ngaipu, hatüo hanghe kai ngai pishi, si kema, burning coal, and then natural gas generating na bu, cutting down of trees, and then teman jong mai, jum cultivation, and then forest fire, hatau teman na, burning coal, hatau kainak kai, hatau kainak chapu, hatau coal chapu, teman na jing ni ma teman na nunam sa hatau kilu area ma, teman na kainak mana, ngai wa, teman na chapu jing ni, nang ko teman jong meng kan tu. Hatau meng kan tu, hatau ni landa, hatau sa, lan se penen len meng mana, hatau ni, hatau kainak kai, yang hatau na, pi pama na ngai la kan kilu ma, ko man da ma, hatau ngai la ka, no, jong ngai pa. At least 15 years. Hatau ma, pi pama ka ni, lan sa ngai la, hatau koila ya ngai ni ma ya ni. Hatau ma teman pi hok suma bisa ada ini sih nang bujok la. Yang hatau pen yang hatau ngai ba, hatau sen ngai ba, effect pun teman ya. Yang mana? Anyo, hatau ngai koila anu ala ba chang hatau koila, hatau koila. Ala ba factory, hatau teman nok ni bu, hatau road, si jai si, hatau li ya hangi ni musi ma, hatau ala ni ji. Yang ko hatau ba, hatau kainak, hatau ko, hatau chak la tam tu, hatau sen ma, hatau yang na ngai tam yang, hatau wang yang, hatau gas ngai ba, hatau kata ji bai, hatau lam sam mana. Ani yo sa bu, tau pi ak tambu, teman pi excessive feeding, teman pi pau, konda ama, anu teman Konyak kan anu ka wang tumu, lansia teman jong mai, teman kada jing jana, matan kota juga mana, ya Konyak ada mana jing, 120, 30 mana, wang jing sa tau pi ana, ya ak yang ada mana sum jiba jina, hatau ama jatu, ya teman de, forest teman de, hatau fire detection yang mana, science center mana, setelah na koya, hatau hang ngai bisi, hatau ni hatau kan hang ngai bisi, jadi mana ni jadi mana yang boy, jadi tu mana chang bu, jadi Konyak ka, tu mana, hatau shifting cultivation juga, jum cultivation, hatau forest burning itu mana macam si ibu, jadi tu hau yang dah, jadi hatau hang asi, hatau hang ngai bisi, hatau reason hang si, si jong tu mana hatau kusin tu mana tu, hatau jong effect tu mana, hatau tu mana tenang, hatau hang ni jadi mana, yang hatau kayu tu mana global warming, hatau tu mana Konyak teman mit lem naka, aja laka tanam, yang boy, teman siung sing teman Konyak kata teman kata na, hatau wa anu sa practice mu ila ko ni ni ni. Tau kena hatau effect jam, tau kena hatau kibu, hatau mana ni hatau pi excessive apa kan bu, yang hatau langsung di bu, hatau mana, tau kena hatau ni ni sini, hatau kayu teman teman hatau tak mana. Ani teman nyoi me, teman ta kan me ling lak tu salam. Hatau kai ma tau, ling lak jia teman. Hang kai ling jia oksi teman ya. Meng tai ka tung, hatau tin bu, hatau main thing, hatau bang, inspired by nature. Hatau nature, hang tung bong, ye bong, ye teman, ye yang, ye kan mo tai. Yang ye yang, ye aji ba, sa tu, teman climate change ne, ani yo, kata, future jing na, hang ang bu, hatau yang ti teman ang teman kan ma. Hatau ma, teman hang ling jilak si, hatau teman ling jilak, hatau tui ngau kan jam mana, hatau ma, jum cultivation ne ling tu, hatau opposition lak, opposition lak, stop ne jam jam yang yok lak, yang boy, hatau jum cultivation, opposition hatau teman boy mana, ngau. Hana teman aku bai bang. Wang tu, hata ma tiang tei, hata ma tak tei, yang hata ni sa ni. Masalah change tam sa kai. Tau kai ma, hata alternative hang si, ma teman coffee tei oka, ginger tei oka, mak tei oka. Hai siang hata no ni bang hana, ni ni bang hana. Iki, hai mo hata mega. Yang teman hata ka, hata jum cultivation hata ni leng kan. Coffee, coffee tei ma mai lak yang ibu ah. Coffee tei ma coffee ah. Tau kui bit kong anda, muang iman tun sam ya anda, one rupees, 50 rupees yang tu sih. Tenang ayang muang tam, tenang muang tenang atau muang tam ya anda iman 250 rupees per kg. Iman teman ya pas main ni. Tau kena coffee ma per kg 250 sih mah. Atau teman tu profit mana? Anu atau teman penjata yang lama aja. Konyak teman malam nasi yang punya. Wang peng cak nang ni benda. Wang peng cak, mat, anu pun cak. Anu, ani wang anu cak bakat tu pun cak anu mat. Tapi aja dah. Coffee teh mah, wang peng beli lembah mana? Lik awak lah. Yang ada lah, anu je lah pun ada ham lah. Atau kena atau anu ginger tingkai. Atau ka anu mati. Lagi tu mana anu lalu mana? Anu selalu mana? Maiko. Atau iya continue hata ko, teman ya, jangan, teman hata ko, mau bikin teman, Konyak kata mana pun jangan, baik baik, jangan, teman hati ko idea, teman jangan apa apa, dan mana sih, hata ko, teman ya, jangan, hata ko, teman ham ko, teman ka ham ko, kalau testikan mana pun saja, lak kata ya, teman Konyak, teman kata pas, kamu di laku mana, hata ko, teman idea, jangan laku mana, ya, baik baik, hata ko, yang mau bisa mau kelak, ya, baik baik, hata ko, cultivation, the jum cultivation, lak kata mana, kalau already jago, iman dah apa, kamu merah. Kan dia macam plantation tu iso dia menghargai. Plantation tu iso. Sa India ma, atau hal, forest semua tu, farming tak kena. Farming jangan. Dan yo Nagaland ma, forest semua tu individual lah. Atau nang yang aja. Nang ni, ini, no. Atau mat yang iso ini, atau nak mat ni, itu ni juga nak ini, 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 atau. Atau ma pete ni iso tu ini kan. Anu, lo kan ma, lo India ma, nah, dia forest semua, atau department, farming yang sih. Atau pecah apa, apa. Ni nong lok saya tu nang pe apa, tu nong permission lah, lo kan ma, Assam ma. Anu, lo India ma. Hei, buat teman pasien tu kami cuma akun buah ni nak no. Responsibility jauh mana nak mana sih ya. Lain cuma ada notice seperti sejak mana ada orang ini. Jauh sini, Nagaland teman. Forest department bong ini nak boleh teman. Mana ma, ada land issue, ada ownership, ada private individual tu mana ada juga. Individual lah mana ada gitu. Forest ka teman cakap jangan mana. Forest ka bunga, teman chapu da, ado sengpan manam, ado, tisi dia matan jam manam, anyo, nagema area na, ado, Mon matan jam manam, kada ceng mutok kaya, teman ado teiku, teman teiku, teman kusi dia, tolak kana jema, ado, teman kaya, yang sini teiku, kusi dia, karena, ya, kita itu, ado, kita mencapai itu, ado, yang, atau sini, ado, disadvantage, ado, mana, atau sini, atau teman nang mong pakai, atau mong pakai mereka kan, atau nang nyuma, nyuma plantation pau, atau wan antam cerita teman bulan atau individual responsibility ya komponen hari ini. Ini atau yo ma lo jane, teman atau wang pang boleh sa teman tukang tanam atau wanda teman ada War jan ne teman, teman opus ne, atau kan yang tak yoma teman dah atau plastic atau use ne, atau yang kan atau stop ne, ne lang ja, nang, atau bayar tukang dah pecah dalam tukang toko ya, atau plastic, atau apa, jangan aja bayar toko toko dulu ya, atau ya ini mana ne, atau dinok ne, dinok ne, atau mak ne, dia mana, jangan apa tak mana, lo kan masuk mana, atau tulip atau propose atau temu dunia mana. Tahu kan opus ne tukang Taiwan deh nang ne tahu atau baik atau jentin tu sini atau jute beling, cotton beling atau tu nang jentin tu nang tukang Taiwan deh atau hana sih ya hana kan hana oh ya kan gila Ya tu tukang kamu hatüo ni awet nang hatüo naga kamu media ya ni no mana hatüo mana hapi bentuk hatüo pokoknya hatüo jatuh hatüo anu kesi hatüo anu hatüo kai anu cancer naga macam itu. Tüo kei, hatüo efek ini kan, teman tukang Taiwan tu, baik kan, hatüo mana kan, hatüo maika saja kan, hatüo pollution, hatüo memang ditambah, hatüo kipu, hatüo mana, macam hal dua situ, dong dua kan, yang hatüo guna tas pin guna cuma hatüo, jauh situ mana, hatüo kan, hatüo ucap, hatüo control nang, hatüo global warming, hatüo teman kuat hatüo mana. Tüo kei hatüo teman lampi ni kahta mana, kahta mana, ane kembang stop hunting wild animals. Saji teman phao yamok, hatüo untuk nok teman, hatüo teman, hatüo hunting, hatüo phao yamok, wildlife, hatüo hunting ni aku, hatüo pola kumpo. Hatüo jipu teman, hatüo song song mana, pilih yang baik, hatüo provocation, hatüo pilih yang baik, pilih kaya na, tai baik mo, hatüo iya, lo kan benda kaya, hatüo phao kaya, hatüo jangan lagi. Hei, mana? Hatüo kaya teman de kahta, hatüo harap tinggal lam pilih, pilih kan pilih calon dari mu iyo provocation, hatüo calon iyo ko ini. Hei, mana? Hatüo phao yamok teman de, kui ben kaya teman de, hatüo ko, hatüo teman-e jampu lam ja yenang, ünyu hatüo phao yamok teman-e toi tong kaiye, hatüo teman phao holan, hatüo ha jipu, hatüo hoi ha, hatüo monjong, hatüo teman tüo wipa nang. Hatüo teman hatüo jipu, hatüo phao yamok, jitoi bai anglak jingne hatüo teman-e, nye wongnang, ma wayo she, ma jong jela me. Sawante, tüo ear gun, lama lama pula, ma pula, hatüo captain hatüo phao yamok lan toi nang, hatüo operation hatüo control nang, hatüo kipu, stop nang ma, teman te mei ke. Hatüo phao yamok jinangpa, teman te yongpu ji meipu ja nang, tüo ma hatüo phao yamok, toi pu jinang pongpong, news apu, hatüo lan ha, jingne pilik. Phao yamok lan pa ta toi she, hüyangpu hatüo tepu. Teman iman ha, iman ha, lo hang iman she, hüyangpu iman pilik, fruits, hatüo pong tüo ma, tüo pilik pi, hatüo iman ha, hatüo teman ha, hatüo tepu fruits, pilik. Hatüo trees lan teman plantation na pungko. Hatüo tei na, hatüo katao halak, anu yamok kenao halak, anu yamok kena teman jampu lam mang nang, tüo kena phao yamok. Hatüo jitoi lak jingne, anu i halak jingne, i hatüo phao yamok teman tui kusai jipa, teman i shum, i halak jingne, pilik, pi jinang jingne, hatüo mu i tai mang. Tüo kena tüo phao yamok kena, hatüo ni mok sama yong pi, ha pilik, hatüo pi shum ang kema, anu bukan yang hatüo halak. Hüyangpu teman hatüo jinang jingne, hatüo hei jinang jingne, teman tui kusai jipa, hatüo jinang jingne, tüo phao yamok kena, teman ni tai mang jao she. Hatüo kipu. Kong ja ngao tam nang. Hatüo ngohpu ocean kahta me pei global warming, hatüowa, ma tai ke pute, teman-e shang pei ja nang. Tüo kei me, hatüo ngohpu lungmei ne teman nyang tai nang. Hatüo ngoh kahta ocean me pei, tüo muang ko mong mong ko. Teman-e nang tüo, tei mu pi jao me. Hatüo me, ma kahta ngoh plantation tai ko nang le ko tüo le ko pi yong jong la mang nang pei. Anu kahta tam ja, nyuyong ne nang pei, payong ne nang pei, lungmei ne nang pei. Nang pi ja man shu, nang shu pi ju piang piang pu man na, no. Nang shu pi ja le ki pu man na, no. Hatüo kahta mo nang pei. Tüo kei, tenyih hatüo me pei pu man mo na ne. Tenyih hatüowa, tenyih pu wo, ramen tenyih pu ning na. Hatüo mo pu pi teman pha pu na, no ni no mo sha, no le mo pu, nang pi ja shu mo pu. Hatüo pi ja shu pei, the global warming na wo, hatüo ma ta mak jingne, hatüo ling je lak jingne. Sik me, nang mo tüo pa ja ne. Tüo kei me, hatüo mo pu ma mo na, sha ma ta mak plantation ja lak jingne, nang e, tüo e, hatüo mo pu. Sha pa India government ne, hatüo Ek Ped Maa Ke Naam, she yang, hatüo nyulan ne, ke ja kong, jong lak she yang, hatüo jong ta nang, hatüo me India hatüo, ma hatüo, kan ja hatüo, su pa ji teman hatüo su mo. And yo, birthday, teman birthday me, lo, lama lama teman ha ing, leng teman, hei boy. Birthday me mo pu pu me, ha pu pu me, she yang plantation pe ja. Nang tüo jam pa, hatüo plantation taipu, hatüo yongpu mei mo ja nang. Tüo kei me sha pa important occasion, li ma hatüo plantation taipu, hatüo yongpu tu yong ja. Tüo kei me, hatüo teman forest department sha, hatüo plantation je nang. Hüyangpu lo India me, yong ok ta nang. Lo India, hatüo ka forest ka, government ka, hatüo me ime power function, hatüo ime la ja nang. Hüyangpu, hatüo me, teman sha me, nang sha me, ime, power and function hatüo, mo nang kai land ownership nang, mo, le na, teman hatüo linglak jingne ya, nang ji ling kema, tao ji ling kema, hatüo, tao ji ling kema, nang phao nang ji sum kema, tao ji sum kema, tao phao me, yo me tao plantation tai kema, tao ji ta kema, tao kema, teman mo lan ne, yo yo me plantation, filang ni meng, teman ne mo she, hatüo nang, hatüo ling kai, kanong, guna kema, sha ji kanong wa, lo kanong, world, lo advanced civilized country lan ne, hatüo iman ne, ja ni tai jingne, iman ne, hami jam jingne, hatüo plantation tailak jingne, India ki pute, anu Bangladesh ki pute, Nepal ki pute, fan ma ma fan. Hatüowa, teman me phao me, oke, teman sha ha wi ji hatüo wangyang. Hatüo wangyang, teman hatüo me phao wangyang, kahtok America me hatüo wangyang, anu, alo Africa me, anu, tüo phei me, hatüo, kahtok, molan, teman molan jingne, teman pi hotel la, hatüo teman jingne, nang jingne, mo ja lu ja, hatüo ngao ja tam nang, ngao ma nang, practically doing le ta nang, numan-e, so plantation le ngap tam jam, ma teman, ho tam la, tam jam la, pheng bo, yenang ma, hatüo teman ma, hatüo teman ma la, hatüo ma, teman, yo, mo, ho, ye, pa, pa, yo, mo, mai bu, elo, hang ba, mo, hai ba, hatüo jingne, so, yo, mo, ho, ko, mo, ko, mo, la, teman ma, so, teman ma, molan de, hatüo, ngao ja ye, ai, ma, teman molan de, practically doing le ta, ho, so, teman ja, thank you. Itya toh program khatam hoina ghor ahi ase, itya toh ghor te punchi jaise. Moikhan Konyak kotha ke bishi bhag ena koise. Nabuja khan karne sorry. Aro kiman manu para bujise, apni khan ke bi Isor para bless kuribi. Toh aji karne iman de, next vlog te log pabo de, next video te log pabo. Bye bye.